Halo, ripengrang. Da·oni gitalgipa videona na·sima sakantiko rimchaksoa. Da·alde chingni songode job card secretary-na election ponna am·enga. Ia office-o madamrang sokbajok da·o iarang. Da·o pongenok, an·tangtangni namnikgipana pontokaigenok. Niaibo, da·o sawa man·a. Job card-ni mande ma·tok, me·chikmarara ponna am·tokenga. Menang gita pante pongen. Randirara hadia. Randi we na ba randi, ian bia ba randi ro. Election ponna am·engjok. Randi bia ban. Mandan ka bia na. Ai, ba tokpo joka election ponna hai. Ia biapon chinga pongen. Ian chingni AC office ong·a. Angko na gita sini chel·angko donsija, ia. Ia, mobile abit kepada, photona man·ja ma agana man·jane. Ponna we, ian president-na. Ingjok, election pone i·batokengjok manderang, niangaibo, bang·jok manderang. Iarangan angna pon kana aganengachim. Ia, ponama ponjama iaranga. Da·o ian election ponna line dak. Na·song an·tangtang gamakan kanani na·song election-ko atani na·song iba tokaha. Da·on matchotangna am·engjok, bang·jaengjok, iarangsanjok. Ponade matchotjok, da·o result-na senge dongjok, uarang result knana. Da·o ia pongipa box-ko ra·baha. Da·o ianiko da·o bisong changen. Badia ge·bri donga. Ge·brioni. Ia, vote bijak besi dake ia. Ge·brioni sawa chegen, darang aganna gita man·ja. Ia, Bendo Sing ne. Ia, da·o kingsa sana, skanggipa. Chanengjok, da·o gnigipa candidate-niko chanengjok. King 13-ko man·ana. Da·o gittamgipa candidate-niko chanengjok. Gittamgipa candidate 25 member-ko man·ana. Da·o last-gipa candidate-ni dongenga. Ian skang ong·e dongsogipa candidate gitcham ong·a. Da·o bini box-ko chanenga. 80-ko man·a, ian gitcham candidate. Ian cheaniko man·aha. Da·o angni videode iasan ong·gen. Ia video-ko nisogipa sakantikon mitela.